Santi, Om. Maaf te, jadi lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Masuk kandang kambing mengembik, masuk kandang kerbau menguak. Silandi' to kada-kada, bukan betul-betul lain atau. Iya, na kami to Rano dibuat-buat, dibuat. Ada' adat adalah ada ajaran. Demi nenek moyang leluhur kita. Ya, jadi anak tata sini mesa' tondok tu, mesa' adatnya berdasarkan ajaran dari leluhurnya. Nah, itu terus terang itu. Jadi tak ada bisa direkayasa dong lalu rokok. Tetap kita, cuma yang ini selama ini, oh, agak kabur, terpendam, saba' terpengaruh. Nah, pertama nani terpengaruh. Nanu tu Bugi' dio mai, to Duri dio mai, to kita inde Toraya, antara lain. Iya ki ma'pakali sau' Rano, tangia mo ko Toraja dipake. Cuma ada dekorasi to Duri mo ba'tu to Bugi'. Saba' marawa ke allinna ba'tu bayaranna. Oh, iya nasumo to. Jadi ta tangaran ni to. Seterusnya. Anna ta'ta ka di lo' Rano, karua bua'. Karua bua', dua tokkona layu. Rumanda lo' o selatan, barak parang lo' o jato utara. Jadi dua tokkona layu, dua kaparengesan. Dio sebelah baratna, parenge' tandiri Rano tonna dolona. Oh, dio sebelah timur, to disanga tonna dolona. Manginna to disanga ia mutul tua kutu na bone ulang asenna bonga. Ban sejarah tu pada tindo. Saba' kami nakabutu itu pitu palo-palo tonna todolo. Tonna den berjuang. Kan iatu musu sae dio mai Bone, ma'ola Salu Sa'dan dia nanonno' mai. Tae' pada ngarai tu lalan lo' bapa puang langan. Leluhur nenek moyang ki lo'. Oh. Salu na ikuti lo' mai, jadi kami napobunga' lo' mo kenanu i nanu bandasa. Tapi maklumlah, ya, iatu disanga ma'pakande-kande tu to dolo, sok tu to dolo. Nah, dewata disanga kumua papusai, nasambakki palak dara. Pasasau. Dia na kombongan, male mo kenanu i pirai male sau' itu, jadi nang tae' ka di solo', ma'kombongan lolo. Jadi iatu kan lo' karua bua', na ta'ta mo, mesa' to bara' dio, na dua anggotana. Mesa' sekretaris. Jadi iatu to bara' dio, na ma dikamatasak mo to. Anak bulawan murni ke, kan bahasa Toraja apa, na kira-kira inda para la murni. Terus terang anak ini. Di pada bang, tutoran na tapi apa boleh buat. Kita katakan anak bulawan. Oh, stop. Jadi, mes, kalau 40 tu anggotaku lo', tapi sebenarnya 40. Nah, si mesa' bua' si lima tau dio. Mesa' to Sallang, mesa' to Sarani. Iya kan lepa to mau torolo aku patama pok mesa'. Jadi kan pempiran mo kami tuan be indo'. Nah, mane sa pa'kombongan. Paling kurang 2 tahun ma'kombongan kanni. Saba' la dinei verifikasi jabatanna to bara'. Iya na liu rotu waktu simatean atau kalolona. Bahkan, apa tambuninna taninna rondon padang langsung mundur secara tidak teratur. Mesa' to bara'. Mundur ia apa boleh buat. Tangali pangariwanna. Oh, ke kami lo' Rano. Saba' iatu to bara' digente'. Tu itimba buku tamatinna di pendio io sarro siambe'na. Oh, susi to ke kami lo' Rano. Jadi, tae' mo kapang membela bagi te saba' ibu romba, apa pakendek, ya. Ma'kuring mo sau'. Ya. Oh, beda kalau kan na la dinei anu na laliu ya. Susi to. Ya. Jadi, kurang lebihnya mohon maafkan, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Kurre sumanga'.